So restà sensa maiar par el can, l'è qua che me grata la sata, bisogna che vaga a torghe da maiar al can. Ecome qua, Gigi, me vedito? Ecome qua. Ecolo qua. So rivà, tasi là che quel dei cani l'à meso la machineta, so restà sensa crocantini, vedemo. Tasi lì, sta bon! Va ben, el ga senpre fame, bisogna senpre veder che da me. Vedemo, sta bon che vardo come la funsiona. Eco, pestà la sata, scusa. Ecoci qua. Bonasera, come va? Bonasera. Abastansa ben. Hai il can con una fame da bestia che ti maia anche le savate. Sì, ara, l'è qua che, el senta baiar, l'è qua che me maia. Eh, lo so. Bisogna tenersi sempre un muceto di crocantini di scorta. L'è vera. Vabè, dai, che crocantini ghe piase al tuo can? Ah, el maia de tuto, ara, el maia anca el carton, quindi che crocantini gavìo? Ghemo de tuto. Bene. Crocantini, crocantoni, scatolete, scatolote, biscoti, bene, biscrudi al coniglio, salmone, polame, pese e cicia, cicia e pese, pese, cicia e formaggio, formaggio, pese, cicia e verdura, verdura, pese, cicia, formaggio e tripe. Hai solo l'imbarazzo della sielta. No, no, dame, gh'eto coniglio, salmone, pese, cicia, qualcosa, dai, coniglio, salmone, dai. Bene, un sacheto di crocantini, coniglio, salmone, pese e cicia, cicia e pese, tripe e formaggio. Bon. Ottima sielta. Se ne vansi sono buoni anche come aperitivo se ti viene gente a casa e non hai un cicio da offrirgli. Ma come che no xe un cicio da... Tasi! Come se vien gente a casa, no ghe ofro mia mi sta roba qua, dai, su! Ma va là, non se ne acorsono neanche. Come no? Gli dai due goti e buttano giù anche sua mare. No, quela l'è vera, quela l'è vera. Vien de chela gente a casa mia che quando i ben... Tasi! Quando i ben goto, dai. Va ben, dai. Ma però a mi no me piase mia chela roba lì. Vabbè, sì, io li trovo squisiti anche da pociare nel latte col Nesquik. Cosa? Comunque fai quello che ti pare. Eco, bon. Basta che cacci giù 18 euri e solo dopo puoi prelevare il prodotto. 18? Se ci provi prima ti mozzo la mignolina del piè. Va ben. No, va ben, ara che qua, ara, 20 euro, me dasìo el resto, dove meto qua? 20 euro, me dasìo... Tasi! Me dasìo el resto? Mi dispiace, ma la macchina non dà resto neanche se vieni qua col cagneto e ci fai fare le capriole, saltare la corda, ballare il tuca tuca, camminare su una sata sola, fare le cacche, farsi il bidet, netare con la varechina e tirare l'acqua tutto da solo. Ah, fa mia tute quele robe lì me can. Ah, se te dai el resto, va là, dai, grasie, speta el prodoto, ecolo qua. Grasie, arivederci, eh. Arrivederci e salutami quei quattro barbonsini della domenica sera e dici alla Angela Boloni che se viene qui ho una bella cuceta matrimoniale da farci provare. E dici a Gigi Vesentini che può venire anche lui, che ho sempre bisogno di qualcuno che neti le cassettine dei gatti. Va ben, ghe lo digo, va ben, grazie, arrivederci, arrivo, va ben. Grazie, Nela.